کاروبار بارا پولا کنو، اے مٹ تو مزوری کاروبار نوی دیاں، کاروبار منگا، امڑی منگا ما نوکی، ما ہندے دکان کرایہ زیرگئے۔ امڑا پولا کنو۔ تو نے چلو بولو، اے امڑے کار آکنو، چپسانی، پکوڑانی گا، ما سموسانی گا، آمڑا پھٹا کتو۔ مئی برات کو کار انی کنگی کر سو کھات نہ۔ کاروبار آ مڑ کنشی ما کاروبار آ کنن، آ خوی شغل کنگا چی پہ۔ ہے مئی برات، کاروبار اے مڑے کنش، آ مرشی ما کاروبار اے کنن۔ اے شغلا مئی برات کوئی فائدہ نہیں۔ ما گندگئے۔ موٹتا ہچو دکان ء کرایہ فیساں، کرایہ شے ما بندہ ء گاستیں تی کرایہ کھشی، کرایہ تو اے ہفتہ ء روشنے ما در فیس۔ ما کنوخاں کارے مزیں۔ ما ادا چپس آت جوڑنوخاں، پکوڑا آت جوڑنوخاں، ما ادا سموسہ آت جوڑنوخاں، ما ادا اے چوکانی کستیں بلاہاں اے گٹیگیں ہاراند آروخاں، ما ادا کستیں بلاہ اے گلگیں چوکانی لمبا پاپڑ نیوں ایشاند آروخاں۔ او کستیں ما ادا ممزے کارے کنو۔ مڑ تو ڈا تھو، ما دیکھ مڑ تو یڈا تھو شے گلے مزے کار۔ نو ما کوئی 40، 50 ہزار خرچہ کنوخاں۔ مڑ تو 40، 50 ہزار ہیرتی خرچہ، مڑ تو لکھے ڈیڈے۔ میر گا سو کھائے گا، ورنہ کھائے نی۔ مختا تو چال، مختا تو 500ے کتا، بنگا تو ہزارے گا کھنائے۔ تیٹے میر گا کو، اچھا، مڑ تو میں سٹپ سٹپی گا کنو کھائے، مختا 500ے، بنگو ہزارے، تیٹے 1500ے، گڑی روڑا 2000۔ ہرش کنے، مختا 500 تو مزے ٹپے دا، مختا سدے گا۔ بانگا 200ے گا، تیرے 300ے گا، گڑی روڑا 400۔ اچھا، مڑ تو 500 ہفتہ یا پدار وے۔ ہاں۔ مور تو را چرو اولی روٹا تما یاد کو نا، تو نی دکان کٹ تو را تئی ما ادا پکوڑا یو نے، چپس یو نے، سموسہ یو نے، منگا دکان بند۔ اولی روٹا گو ما بیتا بھلے۔ تو چون بیتا؟ آ چکاں کتا فونے گوشت، تئی آ مئے بلگیں چک، منگا مال یو آ لوگ ء آ چکاں ما گوشتا مال مئے سر گفتا، ہودا پاں ایتیگا دیما پاں واپٹا کالونی آٹتا، ڈا چوپ مرتضی ٹونا آتکا، ڈا چوپ خواجہ ٹونا، ڈا چوپ مرتضی مصطفی ٹونا۔ آ دیر ہم نہ کسیا گوشتا چک دگارو نا مال پیدا بے والی گا درکگیں۔ او مک کٹ سنگیں آلو تیار ہیں، مشتا ایشانی چپس آت جوڑنا، او ایشانی کستیں بلا، او برگر آت جوڑینا، ایشانی کستیں بلا، او مزے مکارے دیں سوچتگاتاں۔ تختا چکاں میں گالوار کتا، مئی آ دلا کار اشتا، ما آ کٹ سنگیں آلو لوگا چکاں دات کو مشتا اے وقتا بوڑا جوڑنے دے، بانگ وات بوڑا جوڑنے دے۔ ما آلو باپ ڈا میر کا میں دکان بند بیتا۔ ڈا گڈی روشات ما چیری ات کا ما ایرا دے ما کستے۔ ایرا یہ مسکینے کفت کا دے ما ٹوپ روڈا منگا ماہیا۔ ایرا منگا درکانا روانا روانا منگا۔ سرا رت کئی کشک کے، کشک کا پدا لگتئی موٹری۔ موٹرا پدا کستے منگا۔ او مرش تو مکریا دیما کپتا۔ مرش تو مکریا دیما کپتا۔ ہاں۔ ما اے گڈی وڑ رد میں دکان میں وستا بند بیتا، ڈا مرشتگا ما گو، مرشتا مڑے پولاکنا۔ ہاں۔ مڑا تکا۔ او دا کشتگا بابا مڑ ما درہ سلامتے، شکر الحمدللہ۔ لوگ آت کو ما ایک چو سکا یو سیادی، وستن دیرے میں چکا مرشتا چاگلے جوڑنی۔ لوگ اللہ ہی ناما خیرات آکنے۔ خدا مئے لوگا دریز دائر کے تکلیف بیا۔ تھبڑے بڑے ڈاڈا۔ ہاؤ۔ دا خیرات مئے دیری کے شو بلانی بنو۔ ہاں۔ ہاؤ۔ اڑے ایلا ہر رو بیگا لوگ دیما مارے مار بگو۔ آنشیک ما خیرات تا مار دگار بیتا بھائی۔ آ مار دگار بیتا گڈی روٹا چکا اٹھتا مار پلانو لوگا مار بگے۔ آ پلانو آباد دانتی لوگ ہے سامان درا کھٹتا، فریج درا کھٹتا، ٹی وی درا کھٹتا۔ آ بلاہاں چھپر نام چے، آئی نام نہ ڈش، پرائیں۔ ڈش، ڈش۔ آند درا کھٹتا سٹ تئی، آ پرشتا دسئی۔ خدا پتہ نہ چے بیتا، چے بیتا، مٹتا خیرات دیکھا، او کم بخت۔ آئی نام گا گٹتا خیرات، مما گالوار آمڑ گڈی روشا متا، ریوڑیاں ونڈگیں درا چکاں یکو دو دو ٹرافی دگیں۔ آیا دو دو ٹرافی چکاں داتا، گڈی روشا چکاں اٹھتا دو مار بیت گوں۔ مرتا ریوڑیاں کار نہ، مڑا وٹ چاولے بار کا یا پسے ہے گٹھا پر۔ او را ما شوپلا ایشیا جای اشکتا، ایشیا گڈی روشا دا منگا لاورا گفتا۔ ما لاورا بیگا کستے منگا جای ماہیا ہو لڑائی رت کئی۔ پرائی کوں ایشی لوگا دا جیتا ما گار بیت۔ واہ، واہ۔ گد گڈی ہلکیا منگا پٹنا جتا گٹتے مارے دستے، ونا کھڑے دستیں۔ موڑتا وانی اے لوٹیں خیراتانی ڈوچی نے ملا استیں ما بندہ گناہگار ہوں۔ او، تا قدرتا ما شوپلا نیم شم دکان دی چھڑا بیتا، ما شوپلا ما دکان آتا کڑ دوشا میں مرلوانی نیاما ما بیتا۔ جی بہتر۔ چومڑے کار تئی ہوں۔ نام چی ہے چچا؟ تئی نام چی ہے؟ نام تو حال چندہ تو۔ ہیں؟ نام تئی چی ہے؟ کئی، مئی؟ ہاں۔ نا ماما، مئی نا، مئی تو پہ پولا نوک نے، مئی را بھلا ہے بزداریاں۔ ماما، مئی کا پہ پولا نوک نے، ماما۔ او، بندہ کاروبارے کم۔ ہاں۔ ماما، کاروبار خدائی با۔ بزدار درکانا مارو، اسی ما نوکری ہے، نوکری ہے، نوکری ہے۔ اے دا درکانا، پیدا کودا، یندے دیندے درخواستاں، پیپراں، کاغذاں، نیوز پیپراں، او پیدا شناسی کارڈاں، پیدا پہ دفتراں، یندے دیندے عذاباں کٹانا، چپلیاں سے، او کھڑیاں سندانا، رکشاں روپیاں پر کنانا، او کستیں لوڈریں رکشاں چڑانا، گڈا ریڑیاں کستیں لتاڑانا یا گڈا ریڑی لتاڑانا۔ تو چیے پولا کھاں ڈاڈا تیمور؟ تو پول ایکنگا من کناتن کھنا ماما، من ڈاڈا ایکریں، من ماما ایکریں، ٹائم چیزک ماما ہلا نندی شاہ وستینا، ماما گزران والا تی گزرانے سنبھالی۔ ماما دا نندا گوزا تھا علاقہ نندا ہے۔ ماما نندا کر کا سوڑا۔ سوڑا۔ اچھا، آ کو ہے؟ آ کار کا ماما تو نشت گئی، نہیں پولی کا ما ہمیش کا۔ اے کہنے مرداں پتہ دیری گنا۔ اچھا۔ آٹے ما کہنے ما نہیں پیستے جنر نہیں کیا؟ کہنے نہیں، نہیں پیا، یہ بدا نوکے میں پلاسٹک کیوں۔ ہاں۔ اچھا۔ او نی کہنے مردانی پہ کھسوا ما ماڈواں کنے۔ آ وقتا با مرد تو ڈا مردانی حلف تیو، ڈا شگلیو، ڈا حال والیو۔ نی یہ پوڑے مار پہ بولی چینی ہے۔ اے دا کستے مزے، اے گڈی موبائل چوکے۔ اے مزن موبائل اے چو کاپی ورکا گندائے۔ ہاں۔ ایک اے، ما وٹتا ایشان نہ گرم ء سدے، نہ گوہر ء سدے، ایشان نہ شرہ ء سدے، نہ لنگڑائی ء، نہ تھن ء، یہ ہم دیاک نشتو، سی دے ما گالوارو، یک کشی دے میگا ایش کیا توکا جن نزی بیتا۔ گڈی گا توکا، چلو چھ آ لائے وے۔ ما ٹپ جی آ لائے۔ پب جی ہے۔ پب جی ہے، ٹپ جی، پب جی ہے۔ پب جی ہے۔ چے؟ پب جی، پب جی۔ ٹپ جی۔ ٹپ جی۔ ہمیشہ ہمیں اگے بلائے استعمال۔ گوشان گران ہے۔ گوشان مائیں برا بلائے کپتا۔ تو استعمال وفت کا دے مائے میلا، آت کا میلا، سیزنا مت توڑت کا میلا۔ ہاں، مغلوٹا۔ ہاؤ۔ بفسگی انچی نو بنا ڈگر چکاس کننگا وفت کستیں میرا جوڑ جوڑے بلا اشتا گوشاں شوپرا گوشانی یک اندرا شر شر مچ تو ما سر پوچی۔ اچھا، اے تو سوا چین کا بھی ہے نا، کبھی ات گئے۔ تو سوا ما میرا بھی گیا شش ہفت مہینہ میرا لوگ آرتا مچ۔ لوگ لڈی میرا نشت واسطہ، من گریبیں ہندوں غریب تائیے مالا بیچی نامی مالے پس پوستے پیے کماؤں۔